دروت ءُ درہبات شرپمندیں چاروک گوشداروک، من اسحاق خاموش، ہر ہند ءُ جاگہ نشتگ ات، وش ءُ دراہ ءُ سلامت بات ات، امروز ءِ بہاراں بات ات، گم ءُ گڑتی مہ گند ات۔ شرپمنداں، مرچی منی دیما دو کتاب انت کہ من لوٹاں کہ اے کتابانی پجارا گوں شما بکنائیناں کہ اے کتابانی تہا چے نوشتگیں۔ گوستگیں روچ شما دیست کہ من 12 کتاب پجار کنائینتگ ات کہ اے ہمے زوتاں بلوچستان یونیورسٹی ءِ شعبہ بلوچی ءَ اے کتاب چاپ ءُ شنگ کتگ اتاں، جتا جتائیں نبشتہ کاراں، کارانی پٹ ءُ پول اتاں ءُ آہانی نبشتگیں چیز اتاں۔ چونکہ بلوچستان یونیورسٹی ءِ بلوچی ڈپارٹمنٹ ءِ چیئرمین اے وہدی ڈاکٹر رحیم مہر بلوچ انت ءُ آئی ءِ جہد ستا کرزی کہ آئی ءَ اے سال ءَ بلوچی ءَ 12 کتاب داتگ ات، آ ہم سید شناسی ءِ سرا۔ اے وتی ارزشت ءِ جتاہیں کتاب انت۔ نوں من کرا دو کتاباں اے دیما کہ اے دوئیں کتاب ہم کسیں ڈاکٹر رحیم مہر بلوچ ءِ نبشتگیں کتاباں۔ یکے ایشی اے کہ منی دست ءَ سید ہاشمی ءِ شاعری ءِ گچینی لبزانی بزانت، سید ہاشمی ءِ گالمبار، گالمبار۔ دومی کتاب انت گالانی بزانت اپرنگ انت، سید ہاشمی ءِ شاعری ءِ نگدی تپاس۔ اے ہم کسیں ڈاکٹر رحیم مہر ءِ کتاب۔ تو اے کتاب کہ سید ہاشمی ءِ شاعری ءِ گچینی لبزانی بزانت ءِ، ایشی ءِ تہا ہما گال کہ استیں کارمرز بوتگاں سید ہاشمی ءِ شاعری ءِ تہا، آ ڈاکٹر رحیم مہر بلوچ ءَ اشاناں پریتکا ءُ راج ءِ دیما آورتا۔ اے کتاب ءِ جند ءِ بابت ءَ، ایشی ءِ ارزشت ءِ بابت ءَ رحیم مہر نبشتہ کنت کہ ماں بلوچی زبان ءَ فرہنگ نویسی ءِ ربیت نہ گواہیت۔ کمے باز ہمے بوتگ کہ وہدے اہدی شاعرانی شعر کہ یکجا کنگ بوتگ انت، تہ گڈسرا چندے لبزانی بزانت دئیگ بوتگ انت۔ وہدے کہ دگہ زباناں چوش کہ فارسی، اردو ءَ فرہنگ نویسی ءِ مھکمیں ربیت است انت۔ فرہنگ نویسی چہ لبز بلد نویسی ءَ دگریں کارے۔ لبز بلدانی تہا ایوکا لبزانی مانا ءُ بزانت دیما آرگ بنت، وہدے کہ فرہنگ ءِ اندرا لبز ءِ کارمردی کیفیت ہم گیشینگ بیت۔ اے کتاب ءَ سید ءِ توامیں لبزیات زورگ نہ بوتگ انت، بلکیں آئی ءِ شاعری ءِ ہر ششیں کتابانی گچینی لبز زرتگ ءُ آیانی مانا ءُ بزانت گیشینگ ءَ کیفیت دیمگ آرگ بوتگ انت۔ دیمترا رحیم مہر نبشتہ کنت کہ سید ہاشمی بلوچی نوکیں شاعری ءِ ہما شاعر انت کہ آئی ءِ گالمبار ءِ گشاد سک شایگان انت، بلکیں آئرا مشکل پسندیں شاعری ءِ حساب ءَ چارگ بوتگ۔ سید ہاشمی ءِ شعری ڈکشن وہد ءِ ہمراہی ءَ بدلی ءِ سیمسراں گوستگ۔ آئی ءِ بنداتی شاعری چو گران ءُ مشکل نہ بوتگ، آئی ءِ گالمبار ہم چو شایگان نہ بوتگ، بلے آئی ءِ دومی سیمی کتاب دیما آیگ ءَ پد آئی ءِ گالمبار ہم شایگانی ءِ نیمگ ءَ جنزتگ۔ شرپمنداں، سید ہاشمی ہما نام انت کہ منا آئی ءِ پجار کنگ ءِ ضرورت نہ انت۔ منی لبز آئی ءِ بالاد ءِ دیما سک کسان گندگ ءَ کاینت۔ تو سید ہاشمی ءَ، آئی ءِ کاراں، آئی ءِ کرد ءَ سجہیں راج زانت ءُ سرپد ئے۔ اے کتاب ہمے زوتاں چاپ بوتگ ءُ اے گالسنج کتگ مہر بلوچ ءَ، ءُ ایشی ءِ سرتاک باز جوانیں وڑے ءَ جوڑ کنگ بوتگ، بالاچ بالی ءَ۔ کتاب ءِ نیاد ایوک ءَ 250 کلدار انت۔ تو ادا اے کتاب ءِ تہا کہ ڈاکٹر رحیم مہر ءَ کہ ہما سید ءِ لبزاناں پریتکا ءُ آہانی لبزانی کارمرزی کیفیت ہم بیان کتا۔ آئی ءِ تہا من شمارا یک ءُ دو، یعنی مثال ءَ دیاں۔ من پٹ ءُ کوہسراں ہور شلان انت ءُ گوزن، سبزگ ءُ تلی بہاراں چہ شمشکار نہ باں۔ ایشی ءِ تہا تلی بہار کارمرز بوتا۔ تو ایشی ءِ مانا ءُ بزانت جمپ، برزگ، ڈن ءُ وڈاں۔ ہما برزگ کہ آئی ءِ سرا یا کرا نوک آپ جمپ بیت، ہما آپ کہ جنگل ءَ برزگیں جاگہے ءَ داریت۔ اے شعر ءِ اندرا ہمے تل ءِ کش ءِ رستگیں بہار ءِ ذکر کنگ بوتگ۔ ہمے رنگ ءَ ایشی ءِ تہا بچار باز گرانیں انچیں لبز استاں کہ آ مردماں اش نہ کتگاں۔ مالد ءُ زیمر ءُ نادراہی سہیں، اگاں زانے کہ نزانے کسر انت۔ نوں کسر یک انچیں گالے کہ مردمانی دیما بلکیں گوستہ، بلے آئی ءِ مانا ءُ بزانت ءَ مزان انت۔ کسر صوتی مجلس ءُ صوت گوش وتی صوت ءَ گوشیت ءُ دگہ لہتے جواب دینت، آواں جواب ءَ کسر گوشنت۔ دومی مانا مالدیانی گورا یک کسانیں مالدی ءِ نام انت۔ ہمے رنگا اے کتاب دیما روان کنت ءُ ایشی تہا بازیں انچیں گال لبز کہ کارمرز کنگ بوتگاں کہ برپس بازیں باہندے شرتگاں اوگارت، واہگ نیلبومیں سیاہ زراں ترپل، اوگارت یا اوگارگ، گار، بیگواہ، برباد کہ کارمرز کنگ بوتہ، سید وتی شاعری تہا کارمرز کتہ۔ گوں پلک تراش ءُ بیریں الماساں، مندر ءُ پولاتیں سنکلاں سنداں۔ واہ، واہ۔ ایشی تہا مطلب مندر، تپر ء مندر، دستگ مان کنگ ء جاگہ۔ اے کتاب ء کلی کہ تاکدیم انت، اے 157 تاکدیم ایں کتاب ء، و اے کتاب ء نیاد ایوکا 250 کلدار ایں۔ اے وانگ کرزی کتاب۔ ایشی ء ہما مردم کہ گوں زبان و لبزانک ء ہمگرنچاں، خاص کر نودربر کہ آ شاعری ء زانگ لوٹاں، لبزانی کارمرزی ء لبزانی معنی ء، تو المی ء اے کتاب ء بزور انت و بوان انت۔ دومی کتاب جی او اے کسے ہم ایشی تہا، ایشی سربرا ہم دومی شمار کتاب نبشتہ کتا۔ اولی کتاب ء اے دومی کتاب ء کہ اے ایشی نبشتہ کار ہم ڈاکٹر رحیم مہر بلوچ ایں۔ گالانی بزانت ہپرنگ انت۔ سید ہاشمی ء شاعری ء نگدی تپاس کہ اے کتاب ء تہا کسے سید ء شاعری ء سرا جوانیں وڑیا گپ جنگ بوتا۔ ایشی تہا ہما مردماں کہ سید ء سرا نگد کتا، آ ہم کسے ڈاکٹر رحیم مہر ء دیما آورتگ انت کہ آہاں پرچا نگد کتا، سید ء شاعری ء سرا، آئی شاعری ء لفظانی سرا نگد کتا یا ای ترکیباتانی سرا نگد کتا، ای گپ آئی ء دیما آورتگ و ای کتاب ء تہا۔ او سید ء شاعری ء بندات ء بابت ء کہ آئی ء بندات ء شاعری کہ اولی شعر کہ آئی ء نبشتہ کتا 19 دسمبر 950 ء کہ آ شعر انت کہ ناگمانی چست بند در کاینت و پارگ منی، من دپا داراں نبی دل لہڑ جتیں دارگ منی۔ سید ء شاعری بنداتی زمانگ ء کجام رنگ ء بوتا یا کجام رنگ ء شاعری کتا، آئی ء شاعری ء بنداتی زمانگ ء لبز امبار چنچو بوتا و دیمترا کسیں انچو کہ سید ء وتی سہیں کتابانی بابت ء گوشتگ کہ اے منی شاعری ء سے پدک، پدانکاں، اولی ء ندارگ دگرے، دومی ء دگرے، سیمی ء دگرے۔ تو اے کسیں ڈاکٹر رحیم مہر صاحب ء گیشینتگاں کہ پرچا بزاں کہ اے کتاب آئی ء گوشتگ۔ انچو سید ء وتی دانکاں، سید گوشی کہ انگر و ترونگل، برتکگیں بیر و تراپکنیں ترمپ پہ منی لچکاری ء زانگ ء سے پدیانک انت، انچو کہ ما پیسرا گوشت کہ ہر یک پدیانکے وانوک ء پہ یک جتاہیں برزی ء رسگ ء کمک ء کنت گوں۔ و گوں اے گپ ء کہ یکیں زرد ء درشان و یکیں رنگ ء زرشان انت، یکیں رنگ و زرشان انت۔ ہر یک برزی ء جتاہیں زید و ندارگے داریت، پمیشا پہ منی زانگ ء ہر سہیں برزیانی ندارگ چارگ لوٹیت۔ اے سید ہاشمی ء وتی کتاب ء تہا وتی شاعری ء بابت ء نبشتہ کتگ کہ شاعری سے پدیانکاں، بلے چون۔ ہمے رنگا کتاب دیما روانیں، آئی تہا سید ء لفظی تکرار کہ آئی شاعری توکا باز زیبائیں وڑیا کارمرز کتا، آئی تجربہ کتا، چونیں وڑیا آئی ہم دروشم و درور و مثال داتگاں، چو کہ ترکگ و ترانبلگ و ترونگریں ترلاسی ترپگ، آنل ء ترانگ و ترہتال ء تمردیں ترکگ۔ ترک پہ ترک ترانگ ء ترکاں پہ ترکے ترکیناں کہ بہ ترکیت، بہ ترنگیت، بہ تراسیت، ترہتگ۔ اے آبی و لبزی ء اے شاعری ء کسیں تجربہ ایں کہ ای تہا جمالیات و ایدگہ چیزانی باز جاگہ کسیں حیال دارگ نہ بوتہ، بلے کسیں سید ء وتی شاعری ء ترکیباتاں چون کسیں دیما آورتہ و چون زبردستیں جوانیں وڑیا کستیں۔ اگہ مردم شوہاز بکنت جمالیات ہم درکیت۔ دگہ یک شعرے کہ پہ در آرگ درش آرتگ، در اتکگ، درش گیتکگ، پہ در گیجگ در اتکگ۔ اے ہم کستیں لفظی تکرار شاعری کہ اے دال سرا، آ تی سرا ات کہ آ شعر من پیسرا ونتگت، شمے دیما آورتگت۔ سید ہاشمی ء نگدکاری بابت من گپ جت کہ آئی سرا کہ نگد کنگ بوتا۔ یک شعرے باز مشہوریں کہ گنوکیں دل کہ پر تو پار بندی، تچوکیں آپ پشتا کشک رندی۔ واجہ جی آر ملا، نمیرانیں جی آر ملا ایشی سرا نبشتہ کتا، پدا کہ استیں آئی پسوا دگہ شاعر ہم نبشتہ کن، ایشی سرا واجہ غنی پرواز صاحب ہم کہ استیں نبشتہ کتا۔ آئی سرا کہ جی آر ملا نبشتہ کن، پدا واجہ مراد آوارانی وتی پسوا نبشتہ کنت آئی تہا کہ آ چے گوشیت کئی شاعری بابت۔ و ہمے رنگا کہ استیں جی آر ملا ہے تنقید بہ بی یا اے دگہ مردمانی نقد بہ باں کہ آہاں وہد وہد سرا کسن کتگ انت۔ بلے ڈاکٹر رحیم مہرا اے گپاں درستاں پریتکا و آنی دیما سید شعر ایر کتگاں کہ سید شعر معنائی دروشما، حیالی دروشما، چار شبینی کسن جہتا اچنچو بلند و بالائیں شعر انت۔ بوت کنت آ زمانگا 950 و 60 زمانگا اے گال، اے لبز کہ استیں سید ء کارمرز کتگاں، انچو کہ کرمچ یک لبزے بوت کن کہ آ زمانگا کہ استیں متروک بوتا، بلے سید ء انچو کارمرز کتا کہ اے شعر وتی مانا ء و بزانت ء چہ در نئیں، بلے پہ اے زند شیر جتیں اندوہاں کرمچ کرتگ پہ مستیں مرگے وشتک سیاہ مار میچاں۔ کرمچ یک لبزے کہ مطلب شیرجت بی، مطلب کرگ اپسے بی یا چی رستری۔ تو آ وھدے کہ وتی ماتا مچی تو انچوش کہ استیں آئی ء مچی کہ آئی ء گوراں یک ترمپی شیر ہم استیں آئی ء، مچی تو وارت۔ اے کرگ مچی ہیں سرا نا۔ تو اے وڑیں لبز استن کہ ہانی اگاں تو جو لنکی روے تو ہا لبزانی بزاں تو مانا جوانیں وڑیا درکیت۔ و ایشی تہا سید ء کہ استیں ہما شعری صنعت کہ کارمرز کتگاں، آئی شعری ہما جوانی محسنات استاں، آہانی بابت ء کہ استیں جوانیں وڑیا گپ جتگ ڈاکٹر رحیم مہر ء کہ آئی کجام کجام شعری صنعت کارمرز کتگ انت کہ آ شاعری ء جوانی کہ استیں جز زانگ بنت۔ بلے پہ صنعت تضاد یک صنعتی شاعری توکا، آ سید ء وتی شاعری توکا کارمرز کتگ، مکن بے زندیں شپانی جستا، تاسپیں روچ منی ژیمب و گرند۔ اے شعر ء اولی بند ء شپ و دومی بند ء روچ یک دومیگ ء چپگان انت و دوئیں نامگال انت۔ ایشی ء گوشاں صنعت ء تضاد۔ بلے مرگ ء وشتکی ء، مرگ ء وشتکی و امباز گرگ اژ گردن، کاریں زوراکیاں زندے پہ ردی شنگینتگ۔ اے شعر ء اندر ء مرگ و زند پہ چپگان ء کارمرز بنت۔ اے کسیں صنعت ء تضاد گوشگ بیت۔ تو ہمے رنگ ء کہ استیں صنعت ء تضاد ء دیمتر بازیں دروشم و مثال، درور و مثال دئیگ بوتگ انت کہ دیما نبشتہ کتگ انت، شعرانی پدا مثال دات، ابید پہ تلمی ء کہ آ کارمرز کنگ بی، صنعت تلمی، تو اے ہم کسیں یک جوانیں صنعتے کہ آئی ء ہرگا گوں ترا گوستگیں وہد ء یک قصہ ء یا اسیں ویلے ترا یاد کیتیں کہ آ گوں ہما زمانگ ء گوں ہمگرنچ انت۔ بلے پہ سید ء استعمال کتگ کہ من مکہ ء اونگ اتن، ہپت مکہ ایں اونگ، ہپت مکہ گدار ء، ہپت مکہ گدار ء امرا القیس کماندار، نور آستگیں بامے ء تراسینت تہاری، اسان گوں نیکراہی ء گالاں وتی نامدار۔ بلے پہ زمان ہپت تیں کہ شاعر بوتگاں کہ آہانی، آہاناں گوشتگے اصحاب معلقات کہ آہانی شعر، مطلب اسلام چہ پیسر آہانی شعر ہمیچو مطلب جوانیں وڑیا بوتگاں کہ آ مکہ ء کسیں دیما، دروازگ ء دیما درنجگ بوتگاں کہ آہانی شعر یک بلند و بالاہیں حیالے ء گوں ہمگرنچ بوتگاں۔ یا پیغمبر ء زمانگ اتکگ پدا بازیں شاعر ہستاں کہ ہا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ء گوں آہاں نزیکی کتگ و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آہاں ساڑاتگ۔ اے کسیں شعر کسیں آئی تلمی ء کارمرزی کہ آئی ء یک شعری ء بند ء وانگ ء گوں ترا گوستگیں زمانگ یا گوستگیں دور ء وہد و نوبت یاد کاینت۔ ہمے رنگ ء کستیں صنعت ء مبالغہ ہیں ہم کستیں، آئی معنائی ہنرکاری باز جوانیں وڑی ء سید ء کتگ کہ مہازگینی گلے آسکی گریہ و گیوارا دناں زباد و زروکیں گوں دیدگاں گیچاں۔ اے صنعت ء مبالغہ ء باز جوانیں وڑی ء کارمرز بوتگ۔ مبالغہ ء بار اغراق یا اغراق الصفت ء تہر ء کمک زورگ بوتگ۔ اے مبالغہ ء ہما دروشم انت کہ عقلی بنیات ء و راست بیت، بلے گواچنی چوش بوت مہ کنت۔ دیدگ یا گوں چماں دن و زبادانی گیچگ نہ بوتگیں گپے کہ شاعر ء وتی ہیال و تخیل ء بنیات ء اے تصور دیما آورتگ۔ دیمترا یک دروری داتگ کہ بلے گوں تیر کواں گمے شنکریچ جگر، بلے گوں تیر کواں شنکریچیں جگر، دیرگیں وہدے زومسریں تیراں سپتگ انت، یا کہ دلوں گرک جنت زہرگوں گورونڈیت۔ پہ تئی گواتگر و سنگراں ہلہ ہلہ۔ اے سید ء شاعری ء جوانی، جوانی کہ آئی ء اے صنعتاں باز جوانیں وڑیا کارمرز کتا و پدا کسیں ہما بحر و سنگ کسیں سید ء کارمرز کتگ انت، آ کجام، کجام وڑا آئی ء کارمرز کتگ انت کہ آ بلوچی لہتے کوہنیں بحراں کہ چونکہ ملا فاضل مستوکلی ء آہانی سرا نبشتہ کتا و درور داتا رحیم مہر ء، حافظ عطا آسکانی ء کہ کتابیں کہ آ بحر و سنگانی سرا ایں۔ آئی ء سئے انچیں بحر و سنگاں کہ آ گوشتہ کہ اے خالص بلوچی ء سنگ انت کہ آئی تہا ملا فاضل مستوکلی یا اے دگہ مردماں نبشتہ کتہ، دگہ زبانانی تہا اے سنگ و بحرانی سرا شاعری نبشتہ کنگ نہ بیت۔ تو ایشی تہا کہ استیں اے کتاب تہا اے ہم پیش دارگ بوتہ کہ سیدا وتی شاعری تہا کجام کجام سنگ و بحرانی تہا کارمرزی کتہ۔ اے باز جوانیں و پر ارزشتیں کتابے کہ چہ بلوچی ڈپارٹمنٹ نیمگا، بلوچستان یونیورسٹی ء بلوچی ڈپارٹمنٹ نیمگا ہم چاپ و شنگ بوتہ۔ اے کتاب ء کسیں ہم سرتاک کسیں بالاچ بالی ء جوڑ کتہ کہ ادا ہانل نبشتہ ایں، پدا ہانل ء ہمے کہ لبزاں ایشی تہا دگہ لبزاں کہ استیں ظاہرا اگاں ہورتی ء چارگ بی کہ آ یک سید ء شعری کہ ایشی تہا ہوار گیجگ بوتہ۔ اے کتاب ء نیاد ہم 250 کلدار انت۔ المی ء کتاب ء بزور ء بوان ء و اے وڑیں کتاب بلوچی لبزانک و زبان ء دیمدری ء ہاترا و سید ہاشمی ء سرا کہ اے کتاب نبشتہ کنگ بوتگ ء، من سرپد باں کہ اے اولی واریں کہ آئی ء جتا جتا تکانی سرا اے رنگ ء کتابی دروشم ء کتاب دیما آتکگ انت۔ تا آؤکیں مراگشے ء اسحاق خاموش ء موکل بہ دیت، پاکیں ہاوند ء میار باوٹ ات۔ ہسٹری میکر بلوچی۔ مئے چینل ء لائک، شیئر، سبسکرائب بکن ات۔